Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 11. Ditmol noch mea von onsem Reedmoaken to Wienachten un vom Wienachten fieren en onse Kjinja- un Jugendjoaren en Mexiko. Un dan von eenem to Schulten ooda Schultenbad. Väle Muttakjes un äare groote Mäakjes, wan see dee aul haud, muaken fa jieda Wienachten niee Poppen fa de kjliene Mäakjes. Oba om dit doonen to kjennen, musten äare Poppen ieescht veschwinjen. Un dan, kort ver Wienachten, veschwungen de kjliene Mäakjes äare Poppen eenen Dach soo, daut see dee bloos noch nich finjen kunnen. Dan äare Mutta haud dee jenomen. Un dan trand see dise Poppen äare selfstjemoakte Kjarpakjes soo een bät hinjariks von de Aluminium jegotene Kjapkjes loos, foawd dise Kjapkjes wada schmock, muak niee Poppen Kjarpakjes, Oamkjes un Beenkjes, un stoppt dee voll, schnetzeld niee Feetjes un Henjkjes ut un foawd dee uk schmock. Un dan neid see dise niee Kjarpakjes schmock toop un neid dee aun de niee jefoawde Kjarpakjes wada aun. Un dan neid see uk niee Kjleedakjes fa de Poppen. Un dan kjrieejen äare Mäakjes dee wada aus niee Poppen to Wienachten. Eemol haud miene Fru daut fa onse elste vea Mäakjes uk soo jemoakt. Aule vea Poppen wieren kort ver Wienachten soo veschwungen, daut de Mäakjes un äare Elren dee bloos noch nich finjen kunnen. Un äare Mutta muak an schmocke niee Poppen to Wienachten un wull dee huach bowen opp onsem Glausschaup vestoaken hoolen, aus see dee foadich haud. Oba dan sach Mutta eenen Dach, woo eene von äare Mäakjes, woo nu meist soo leicht huachklautren kunn aus eene Mus, daut see aun disem Glausschaup huachklautad un oppkjikjt un dan sea haustich trigj rauf kjeem un soo deed, aus wan nuscht wia. See wia schienboa nich doawäajen aum Glausschaup huachjeklautad, daut see de Poppen doa seenen wull, oba äare Mutta wist je gaunz secha, daut see dee jeseenen haud. De Dotsach, daut see sikj soo stald, aus wan nuscht wia, soo docht ekj weenichstens, wia veleicht Bewies doafäa, daut de kjliene Mäakjes sea goot wisten, daut äare Poppen goanich wajchjekomen wieren, oba daut dee aum Wienachtsmorjen en äare oppjestalde Komen schmock nie jemoakt wada erschienen wudden. Veleicht haben onse Mäakjes uk met eenaunda doavon jerät, daut eene von an äare Poppen jeseenen haud, oba to ons haft kjeene von an doavon een Wuat jesajcht, uk dan noch nich, aus dee sikj aum Wienachtsmorjen en äare Komen wada jefungen hauden. Waut passieed bie ons aum 24. Dezamba zo Owens, dän wie Heilje Owent nanden? Aus wie noch Kjinja wieren, dan stald wie aum 24. Dezamba zo Owens, ea wie to Bad jinjen, jieda eene Kom opp däm Kjäakjendesch nopp, schreewen een jiedra sienen Nomen opp eenem Papiakje nopp un läden daut en onse Kom nenn un wieren dan reed toom schlopen gonen. Un wie wisten aula, daut onse Wienachtsjeschenkja aum näakjsten Morjen wudden en onse Komen nenjelajcht worden sennen. Eenje von miene Jeschwista wakjten en dise Nacht aul atelje Mol tweschen opp un wieren aum leefsten aul jieda Mol noseenen jegonen, waut en äare Komen fa Wienachtsjeschenkja wudden nenjelajcht worden sennen. Oba onse Elren hauden ons jesajcht, daut kjeena von ons, ekj jleew, daut wia ver Klock 6 zemorjes kjikjen gonen durf. Oba wan de Klock dan aum Wienachtsmorjen entlich 6 schluach, dan wia wie uk aula toojlikj reed toom noseenen gonen, waut wie wudden fa Jeschenkja jekjräajen haben. Twee von de jratre Sestren jinjen met jieda eene brennende Eellaump verop un saden dee opp dän Desch nopp, soo daut wie aula waut seenen kunnen, un wie aundre vesochten aula aum schwindsten bat onse Komen to komen. Un waut funk wie en onse Komen? Waut haud wie to Wienachten jekjräajen? Wie wisten aul aula, daut onse Komen voll, ooda wan de Komen to groot wieren, weenichstens sportlich voll Noschwoakj sennen wudden. Aule aundre Jeschenkja lagen entwäda opp däm Noschwoakj en onse Komen ooda besied de Komen. Un wie wisten uk, daut wie mieeschtens mol niee Kjleeda, Hamden, Bekjsen, Stremp un veleicht uk mol Schoo ooda eenen sindachschen Hoot kjrieen wudden un soo wieda. Oba wie freiden ons jieda Wienachten opp niee to onse Jeschenkja. De Mäakjes kjrieejen mieeschtens Zeich, to eent ooda twee Kjleeda, to Schaldäkja, Unjarakj un soo wieda. De Kjinja kjrieejen emma Mol- ooda Tuschbieekja un Tusch, Stangentusch ooda Penseltusch, Bliesteft un Lienjeholt un soo wieda. Ooda uk mol Bildabieekja, soone aus Max un Moritz, Schneewittchen, Hansel un Gretel un aundre Bieekja. Daut Noschwoakj en onse Kom bestunt ut Peanuts, Chocolate, Candy un Aupelsienen un soo wieda. De jratre Junges kjrieejen mieeschtens mea sindachsche Kjleeda, Hamden, Bekjsen un Jaken un soo wieda. Wäarent miene Kjinjajoaren kjrieejen eenje von de woolhabende Elren äare Junges soone Spälsachen aus een kjliena Zuch ooda Toopstalsets, ekj weet nich mea, woo dee heeten. Oba onse Elren wieren dan noch to oam, om äare väle Kjinja dise Spälsachen kjeepen to kjennen. Ekj erinna mie doa oba aun, daut ekj eenmol eenen Bromkjriesel to Wienachten kjrieech, en woonem atelje Stemmen enenjebut wieren un soogoa doano piepten, woo bosich dee dreid, bat soone Stemmen aus een Mulschiera haud. Ekj erinna mie uk doaraun, daut wie Junges wäarent onse Jugentjoaren jieda eenmol eenen ladanen Wanikj kjrieejen to Wienachten. Un aus ekj docht, daut et soo wiet jekomen wia, daut ekj eenen Ladawanikj kjrieen kunn, dan vesocht ekj Mutta to äwaräden, daut mien Wanikj nich Kjneep, oba eene domols soojenande Schlerz ooda Zipper haben sull. De Zipper tald domols oba noch to eene niee Mood. Nich aule Elren, uk onse Elren, wieren nich wellich, äare Junges un Mäakjes met niee Mooden aunfangen to unjastetten. Emma wada wäaden Ooms un väle Elren jäajen jieda niee Mood. Un ekj haud to dise Wienacht woll eenen schmocken brunen Ladawanikj jekjräajen, oba ekj must mie noch wada doatoo schekjen, daut dee Kjneep haud un nich eene Schlerz, eenen Zipper, dän aule Junges domols oba aul soo jieren haben wullen. De soojenande Schlerzen worden oba soo bosich mea Mood, daut miene jinjre Breeda weinje Joaren lota aul Ladawanikjs met Schlerzen ooda Zippers kjrieejen. En Bloomenuat opp däm Siedenj von Darp wonden Isaak Reimers. Un Onkel Reimer vestunt daut, von meist irjentwaut soo een bät Spos to moaken. Un aus hee daut aun eenem Sindach toohieed, woo eenje Vodasch sikj äwa soone niee Mooden aus Schlerzen aun de Jaken enne Städ Kjneep oppreajden, dan säd Onkel Reimer onjefäa soo: Och, de Fient haft bloos eene Tonn voll Mooden. Un dee fliet dee emma wada soo derch, daut wan eene niee Mood een bät oolt woat, dan lajcht hee dee gaunz unjen enne Tonn nenn, un dan es de näakjste Mood aune Rieej. Un wan hee siene Mooden dan bat unjen enne Tonn soo derchjefliet haft, dan stelpt hee de Tonn äwakopp, soo daut de unjaschte, elste Mood wada de nieste Mood woat un gaunz bowen en dise Tonn licht. Un dan fliet hee siene Mooden wada von nieem soo derch. Oba du un ekj weeten vondoag, daut Onkel Reimer mau toom Deel rajcht wia. Dan wan daut met väle Mooden en dise Welt uk soo es, aus hee daut en sienem Läwen beobacht haud, dan sent oba soone Dinja aus toom Biespel de Zippers kjeenmol mea ut de Mood jekomen. Un doa sent, besondasch en de latste Joaren, noch sea väle niee Mooden oppjekomen, woone de Fient nich von unjen en siene Tonn no bowen jenomen un von nieem jebrukt haft, woone hee von gaunz sestwua häajenomen haft. En onse Jugentjoaren wia daut en onsem mennonitischen Poat von de Welt soo, daut wan toom Biespel een jugendlichet Mäakje een straumet Kjleet jekjräajen haud, waut äare Kameradinnen ooda Jesalschoftsestren sea schmock sach, dan hauden dee boolt aula krakjt soon straumet Kjleet. Oba vondoag schient daut weinichstens bie ons en Kanada krakjt daut Jäajendeel to sennen. Wan aul eent ooda hechstens twee Mäakjes ooda Kameradinnen en eene School, en eene Kjoakj ooda en eent von onse Darpa ooda Städakjes een jewesset straumet Kjleet haben, dan well aul jieda aundret Mäakje onbedinjt nich krakjt soon Kjleet haben, un soo wieda. Nu oba wada trigj no, woo wie en Mexiko en onse Kjinja- un Jugendjoaren Wienachten fieeden. En Mexiko opp de mennonitische Kolonien fieeden aule Ooltkolonia un Sommafelda daut Wienachtsfast traditionellawies emma met dree soojenande Heljedoag. Dit wia domols, un dit es uk vondoag noch, sea praktisch fa onse Famieljefaste. Dan soone Elren, woone uk noch beidsiedje Elren hauden ooda haben, ooda weinichstens noch met beidsiedje Jeschwista toop Wienachten fieeden, un opp väle Städen uk vondoag noch soo fieren, dee bruken twee Heljedoag toom bie äare beid Poa Elren ooda met beidsiedje Jeschwista toop daut Wienachtsfast fieren, un eenen toom met äare Kjinja un Grootkjinja toop. Un bie ons tus, wua eene groote Famielje Wienachten aum medelsten Heljedach toop kjeem, un uk emma jieda Wienacht noch mea Grootkjinja doa wieren, doa fieed wie soo Wienachten. Aul ziemlich tiedich em Dach funk daut Meddachäten aun. Un de Meddachsmoltiet bestunt traditionellawies jieda Wienachten en Komstborscht, Plumenmoos, koldet jekoaktet Rintfleesch ooda uk manchmol noch Läwaworscht, Tweeback un Koffe. Ieescht eeten de Mana un dan de Frues. Om schwinda met däm Meddachäten foadich to woaren, neem jieda Fru äaren Maun sien Deschjeschirr un eet doarut uk schwind. Natieedlichawies eeten see met äare kjlanste Kjinja toop. Un wan see jejäten hauden, dan eeten aul de aundre Kjinja. Un wan wie aula Meddach jejäten hauden un de Mäakjes un Frues oppjewoschen hauden, dan saten aul de erwossne Persoonen sikj en onse groote Stow soo han, Un onse groote Stow wia butajeweenlich groot, daut Voda un Mutta aun jieda eene Sied vom Akjdesch sauten, de Mana aula aun eene Sied un de Frues aula aun de aundre Sied. Un dan musten onse jinjre Breeda un aul de Grootkjinja nenkomen, sikj entwäda eenselwies ooda en Gruppen, doano woone aule äwareene Wenschen un Leeda jelieet hauden, dicht ver de Elren hanstalen un äare Wenschen un Leeda oppsajen. Doabie hauden aule Mana eene Haundvoll Pesos, 50 Cent ooda 20 Centavos Jeltstekja reed, un jieda Kjint jinkj, wan daut jewenscht haud, ieescht bie onse Mutta, äare Grootmutta, vebie un neem eene Tut voll Nauschwoakj ut äare Haunt un jinkj dan de Räj Mana de Lenjd un neem von jieda Maun jieren een Jeltstekj entjäajen. Un wan daut Wenschen un Leeda oppsajen foadich wia, dan kjrieejen de kjlandre Kjinja mieeschtens noch eene volle Balloon, wie nanen daut eene Blos, un wäarent dise doamet spälden, sung wie Erwossne noch toop atelje Wienachtsleeda un spazieeden noch soo een bät. Oba bie onsem Spazieren jerood wie Mitta un Väda aul väl mank de kjlandre Kjinja, wiels dän äare Blosen aunfungen, eene no de aundre auftoknaulen, un doawäajen hielden ooda ontofräd worden. Oba dan wort daut boolt Faspatiet. Un de Faspatiet bestunt jieda Mol en een poa Sorten von Kuaken, Kjrinjel un Tweebakjes, Zockastekja un Koffe. Un de Mana eeten uk opp Faspa wada daut ieeschte. Un dan neemen äare Frues wada äare Mana äa jebruktet Deschjeschirr un eeten doarut, un zwoa wada met äare kjlanste Kjinja toojlikj. Un dan eeten wada aul de aundre Kjinja. Aus aule 17 Jeschwista, buta eene Sesta, befriet wieren, dan wia de Famieljezol aul sea groot jeworden, woone bie onse Elren aum tweeden Wienachtsheljdach toopkjeem. Un wan ieescht aul de Aktivitäten von onsem traditionellen Wienachtsfieren toom Enj jekomen wieren, dan wia de Dach uk toom Enj jekomen. Miene Fru sajcht, en äarem Heim haben de Kjinja äare Komen en de groote Stow opp de Kjist oppjestalt, nich soo aus bie ons opp onsem Kjäakjendesch. Äwajens wia de Friesen Famielje äa Wienachten fieren nich sea väl aundasch aus daut bie ons wia. Veleicht sull noch wäa von ju vetalen, woo en junem Heim Wienachten jefieet wort, aus jie Kjinja un Jugentliche wieren. En onsem Launt wort dicht bie Wienachten väl von eenem Nekjlos jerät, besondasch en de Jeschaftswelt. Un en onse Kjinja- un Jugentjoaren un uk lota noch wort bie väle Famieljes en mennonitische Darpa en Mexiko uk väl von eenem Nekjlos jerät. Väle Elren vesochten äare Kjinja, weenichstens äare kjliene Kjinja, entobillen, daut daut de Nekjlos wia, woona an de Wienachtsjeschenkja brocht, von woonem see säden, daut dee medden en de Nacht toom Schornsteen en daut Hus nenkjeem. Un wan daut dicht bie Wienachten kjeem un een kjlienet Kjint nich goot jehorchen wull, dan wort däm Kjint manchmol jesajcht: De Nekjlos hieet daut ooda sitt daut, wan du nich schmock best, un dee woat die nuscht brinjen, wan du nich schmock sennen woascht. Eenje Elren wullen von mie uk aus Schoolliera noch haben, daut ekj äare Kjinja en de School daut enbillen sull, daut et de Nekjlos wia, wäa an de Wienachtsjeschenkja brocht. Oba ekj wull de Kjinja väl leewa vestonen lieren, daut wie aum Wienachtsfast Jesus sien Jeburtsdach fieeden, aus daut et een Nekjlos jeef. Bie ons tus, wua ekj oppwoss, wort nich väl von eenem Nekjlos jerät. Un miene Fru un ekj räden to onse Kjinja uk nich väl von eenem Nekjlos. Em Jäajendeel, wie vesochten onse Kjinja, wiels ekj Schoolliera wia un wie doawäajen oppaussen musten, daut wie onse Kjinja wäajen dise Sach nich jäajen soone Kjinja negativ enstalden, woone en äarem Heim soo jelieet worden, daut et een Nekjlos jeef, väasechtich daut Jäajendeel to lieren. Oba bie väle Elren muaken bie ons uk en onse Tiet äare Kjinja aun eenen Nekjlos jleewen. Hia bräakj wie wada auf fa dit Mol. Näakjstet Mol noch een kjlien bät mea von onsem Wienachten fieren un dan von waut een Darpsaumt es, waut daut deit, waut een Toschulten ooda een Schultenbot es, un woo Dinja en eenem Darp en Mexiko jedonen worden, aus wie doa en de 1930a Joaren, 1940a Joaren oppwossen. Bot näakjstet Mol, ekj sie George Rempel.